Bôl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong hơrih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rim năr lu bơ̆n ngăl lăng 'bôh tơdrong pơmat tat, pă băt wă pơm thoi yơ, na tơplih kơ dơ̆ng 'mơ̆i, lu bơ̆n rơih iŏk weh hloi. Ưh kơ yua khan đơ̆ng ưh kơ đei mơnat, mă yua kơ kơdih akâu lu bơ̆n kư̆m gleh lap dêh bơih. Lu bơ̆n hơpơi wă kơ đei hiôk weh ataih đơ̆ng dôm tơdrong 'maih wă, dôm kơ 'maih wă mă lu bơ̆n ưh kơ đei layơ wă pơkeh ăn tôm. Mă lei Yang Yêsu phara kơ bơ̆n. Kơplah jơhngơ̆m Sư ơh sơngon lăm pơmat tat, Sư oei mơnat kơ kon bơngai oei wơl jrok. Noh jơ̆ jơhngơ̆m hơpơi 'maih wă đơ̆ng Sư ăn kơ rim 'nu bơngai lui kơ Sư đei pơm rim năr. Năr 'nâu, năr mă 19 khei 9, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Craig von Buseck, kơ̆l bai: Jơhngơ̆m 'brơ̆k 'mêm mơnat. Đei lu năr kơnê̆ tơpă, na blư tơdrong ơh sơngon truh pơm kơ jơhngơ̆m lu bơ̆n trăp trĭn. Yang Yêsu kư̆m đêl hlôi đei minh năr thoi noh. Sư đei kơtơ̆ng tơdrong chŭr nuih, Yôhan Batem, bơngai kơtum kơtŏng hlôh kơ Yang Yêsu hloh kơ bơngai nai, đe pơlôch sư krưp dêh. Yua kơ nơ̆r hăt hot pơkă đơ̆ng pơtao, kiơ̆ kơ pơtao 'maih wă dêh, mă pơm kiơ̆ kơ bơngai nai athei. 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu noh jơ̆ 'Bok Kei-Dei, mă lei Sư kư̆m kon bơngai, đei tôm kơ jơhngơ̆m thoi lu bơ̆n. Kơplah mơ̆ng kơtơ̆ng tơdrong krưp dêh noh, tơdrong blŭng a Sư pơm noh weh ataih đơ̆ng bơngai tơpôl lơ, chă anih kueng hơdrô̆ păng pơgơ̆p hăm 'Bă tơ kơpal plĕnh ti. Lăm hla bơar Mathiơ đei chih thoi âu: Lăp Yêsu kơtơ̆ng tơdrong noh, Sư lĕch hloi đơ̆ng hnam năm tơ thŏng nan, wơ̆r năm tơ anih kueng kơdrô̆. Mathiơ chăl 14 trong 13a. Rŏ lăng lăm lu bơ̆n kư̆m đêl đei gleh lap, kơplah hiơ̆k bơngơ̆t truh nhen thoi đak poh yă tih. Kơplah noh lu bơ̆n 'maih achăng lê̆ đĭ wă kơ oei hơdrô̆ hăm Kră Yang, đei Sư oei hơdai. Mă lei lu bơngai tơpôl lơ ưh kơ lê̆ Yang Yêsu đei 'măn jơ oei hơdrô̆. Mathiơ chih pơtrơp thoi âu: Lu pơlei kiơ̆ ei băt kơ Yêsu năm tơ anih noh bơih, na lu sư lĕch đơ̆ng pơlei noh yak jơ̆ng kiơ̆ Yêsu tơ anih kueng noh. Mathiơ chăl 14 trong 13b. Yang Yêsu gơh wơh Pêtrus dah Yakơ khan kơ kon pơlei thoi âu: Năr 'nâu Yang Yêsu kăl kơ pơdơh. Sư kư̆m gơh athei Yôhan pơma khan Sư oei đei lơ tơdrong jang kơdih, Sư apinh kon pơlei wih brŏk 'mơ̆i. Mă lei Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đei chih thoi âu: Lăp Yêsu jur đơ̆ng thŏng nan, Sư 'bôh lơ bơngai kiơ̆ Sư, na Sư mơnat dêh kơ lu bơngai noh, na Sư pơklaih hloi lu bơngai jĭ jăn. Mathiơ chăl 14 trong 14. Hơdrol kơ noh, Yang Yêsu đei tơ'bôh ăn kơ bơngai pơhrăm păng Sư hlôh kơ jơhngơ̆m 'mêm đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Kơplah kơtơ̆ng nơ̆r noh, Yang Yêsu khan: Lu bơngai liĕm akâu ưh kơ kăl kơ 'bok pơgang ôh. Pôm lu bơngai jĭ jăn đĕch kăl kơ 'bok pơgang. Athei tơchĕng lăng tơdrong noh bĕ, wă kơ iĕm băt hlôh kơ nơ̆r 'nâu, inh wă kơ iĕm 'mêm mơnat hloh kơ soi sơmah. Mathêu chăl 9 trong 12 păng 13. Yang Yêsu tơ'bôh rơđah tơpă: 'Bok Kei-Dei ưh kơ 'mêm hơdrô̆ lu bơngai pơm yoch, Sư wă kơ rim 'nu lu bơ̆n kư̆m sơng iŏk tơdrong 'mêm mơnat noh. Kră Yang 'maih wă tơplih lu jơhngơ̆m đon arăng yua kơ đơ̆ng ơh sơngon, đe tơblơ̆, klai gar, jing jơhngơ̆m rơmuăn, băt 'mêm kơ Kră Yang păng rơhing ba tơdrong 'mêm noh ăn kơ lơ bơngai lăm teh đak, mă kơplah lăm năr pơmat tat năr 'nâu tŏk bŏk lơ tơdrong lăm tơdrong arih. Hơpơi kơ lu bơ̆n 'măn jơhngơ̆m apinh Kră Yang ăn kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m 'mêm mơnat kơ lu bơngai oei wơl jrok. Hơpơi kơ jơhngơ̆m băt kơ 'mêm noh pơdrŭt lu bơ̆n yak năm, hơdai bơ̆ jang tơdrong Kră Yang oei bơ̆ jang, ba nơ̆r 'Bok Kei-Dei truh tơ lu jơhngơ̆m chŭr nuih, truh tơ rim anih oei kăl kơ tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Kră Yang. Athei krao khan wă kơ tơdrong 'mêm Kră Yang tuh ăn kơ lu bơ̆n, wă kơ lu bơ̆n băt kơ 'brơ̆k kơ jơhngơ̆m 'mêm mơnat thoi Yang Yêsu, kơplah lăng lơ bơngai oei pơm yoch, oei kăl kơ 'Bok dŏng pơklaih. Noh jơ̆ tơm kơ đơ̆ng 'Bă 'Bok Kei-Dei wă. Hơpơi kơ đơ̆ng tơdrong 'mêm Kră Yang, lu bơ̆n đei minh jơhngơ̆m thoi kơ Sư, wă kơ lu bơ̆n arih băt kơ 'mêm mơnat kơ kon bơngai thoi kơ Kră Yang đei 'mêm. Yua kơ Sư gô pơklaih lu bơngai dơnuh hin, dah lu sư krao apinh, păng dŏng pơklaih lu pơmat tat mă ưh kơ đei bu tơgŭm. Sư gô mơnat kơ lu pơmat tat păng lu hoh kơ đei, păng pơklaih tơdrong arih lu bơngai kơ'bah kơ'bôch. Hơri So chăl 72 trong 12 păng 13. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, bơnê kơ Ih yua kơ tơdrong 'mêm Ih jrŭ să mă Ih đei tuh ăn lăm chăl arih kon. Apinh ăn kơ kon jơhngơ̆m thoi Ih, băt kơ 'mêm mơnat băl păng tơgŭm lu bơngai tam mă lui. Apinh yua kon thoi kơ tơmam tơblah lăm tơpang ti Ih, wă kơ kon ba ăn nơ̆r 'Bok Kei-Dei truh tơ lu bơngai oei pơmat tat păng wơl jrok. Hơpơi kơ tơdrong 'mêm Ih ling lang ro tơ lăm tơdrong arih kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Buăl hăm oei đei jơhngơ̆m 'mêm mơnat thoi kơ Yang Yêsu ưh? Bơngai bu oei kăl kơ tơdrong 'mêm Kră Yang tih tơ lăm buăl năr 'nâu? Hơpơi kơ tơdrong 'mêm Kră Yang gô pơdrŭt buăl pơm, mă khan đơ̆ng minh nơ̆r pơma pơtruh, đei rôp ti, minh nơ̆r krao khan, kư̆m tôm wă dŏng tơgŭm tơdrong arih bơngai bu noh. Lei buăl hăm wă pơm tơmam đei yua, wă kơ pơdah jơhngơ̆m 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang ăn kơ đĭ đăng kon bơngai ưh? Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.